ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ. ܐܝܬܠܢ ܦܝܫܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܚܙܐ ܠܢ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܣܝܡ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ ܣܝܡ̈ܐ. ܐܢܝ ܣܝܡ̈ܐ ܝܢܐ ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܠܥܠ، ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܠܥܠ ܡܢ ܚܕ ܡܢ ܕܚܒܪ̈ܢܐ ܕܓܘ، ܚܕ ܡܢ ܡܟܠܝܬܐ ܕܐܬܘܬ̈ܐ ܓܘ ܚܕ ܚܒܪܐ. ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܕܦܢܐ ܕܥܘܕܠܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܒܪܝܫ ܚܕ ܡܢ ܐܬܘܬ̈ܐ ܕܓܘ ܚܒܪܐ. ܘܐܢܝ ܗܠܒܬ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ ܩܕ ܡܕܥܝ ܗܘ ܚܒܪܐ ܝܠܗ ܣܓܝܐܢܝܐ ܠܐ ܚܕܢܝܐ. ܗܠܒܬ ܐܢܝ ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܒܥܕܢܐ، ܥܕܢܐ ܕܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܠܐ ܛܦܦ̈ܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܛܦܦ̈ܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܩܐ ܙܘܥ̈ܐ، ܩܐ ܩܠ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܗܠ ܕܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܗܠ ܕܪܐ ܕܫܒܥܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܢܝ، ܝܥܢܝ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܩܐ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܩܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܛܦܦ̈ܐ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܐܠܐ ܟܐ ܟܬܒܚ ܗܘܐ ܐܝܟ ܕܟܐ ܟܬܒܝ ܥܪ̈ܒܝܐ ܗܠ ܕܝܘܡܐ، ܐܚܟܝ ܐܬܘܬ̈ܐ ܫܠܝ̈ܐ، ܫܬܝܩ̈ܐ، ܘܓܢܗ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܗܘܐ، ܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܒܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܘܐܚܪܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܝܠܗ ܚܕܢܝܐ ܝܢ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܐܝ ܟܐ ܩܕ ܡܕܥܝ ܗܘܐ ܩܕ ܐܗܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܝܠܗ ܠܐ ܚܕܢܝܐ، ܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܐ ܐܢܝ ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܐܚܟܝ ܡܢ ܒܬܪ ܕܪܐ ܕܫܒܥܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܒܒܘ̈ܬܢ ܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܘܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܛܦܦ̈ܐ ܩܐ ܙܘܥ̈ܐ، ܩܐ ܐ، ܐܐ، ܐܘ، ܐܘ، ܐܝ، ܐܝ، ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܙܘܥ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܠܙܝܡܘܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܛܦܦ̈ܐ. ܣܒܒ ܗܙܪܢ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܛܦܦ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܒܪܝܫ ܕܐܬܘܬ̈ܐ ܓܘ ܟܬܒܬܢ. ܐܢܝ ܙܩܦܐ ܘܙܠܡܐ ܘܪܘܚܐ ܘܚܒܨܐ ܘܐܝܬ ܐܘܦ ܐܢܐ ܡܬܚ ܠܗ ܐܠܗ ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܒܨܐ ܓܘ ܟܬܒܬܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܝܬ ܠܙܝܡܘܬܐ، ܡܣܒܒ ܐܚܢܢ ܩܕܡ ܕܗܘܝܐ ܠܢ ܐܢܝ ܙܘܥ̈ܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܥܝܚ ܗܘܐ ܐܡܪܚ ܗܘܐ ܚܕ ܚܒܪܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܐܝܠܢ̈ܐ ܝܠܗ، ܐܝܠܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܠܐ ܚܕ ܐܝܠܢܐ، ܣܒܒ ܐܝܠܢ̈ܐ ܘܐܝܠܢܐ ܕܠܐ ܛܦܦ̈ܐ، ܕܠܐ ܙܘܥ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܬܝܒܐ ܗܪ ܒܦܨܠܐ. ܐܠܦ، ܝܘܕ، ܠܡܕ، ܢܘܢ، ܐܠܦ. ܦܐ ܐܝܠܢܐ ܝܠܗ ܝܢ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܝܬܠܢ ܙܠܡܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܝܠܢܐ ܒܙܩܦܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܐܝܠܢ̈ܐ ܝܠܗ ܬܪܝ. ܐܝܠܢ̈ܐ، ܒܩܪܚ ܠܗ ܐܝܠܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܩܕܡܬܐ ܟܕ ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܢܝ ܙܘܥ̈ܐ، ܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܐ ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܪܝܫ ܢܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܒܪܐ ܕܐܝܠܢܐ، ܩܕ ܐܡܪܚ ܗܘܐ، ܩܕ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܩܪܝ ܠܗ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܐܝܠܢ̈ܐ. ܐܘܟܝ. ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܕܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܐ ܩܪܝܐ ܣܝܡ̈ܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܛܦܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܗܠ ܐܕܝܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ، ܐܝܢܐ ܫܟܝܪܐ ܠܗ ܓܘ ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ ܠܐ ܝܘܚ ܡܦܠܘܚܐ ܐܘܦ ܐܢܝ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܛܦܦܐ ܓܘܪܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܬܒܐ ܝܢ ܠܥܠ ܡܢ ܚܕ ܐܬܘܬܐ ܕܚܒܪܐ ܝܢ ܠܬܚܬ، ܐܢ ܗܘ ܚܒܪܐ ܝܗܘܐ ܣܘܥܪܢܐ، ܝܥܢܝ فعل ܝܗܘܐ، verb، ܩܕ ܡܕܥܝ ܗܘܐ ܐܗܐ ܚܒܪܐ verb ܝܠܗ، ܘܝܠܗ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܥܒܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܓܘ ܕܥܒܪ، ܝܢ ܝܠܗ ܓܘ ܩܐܡ، ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ، ܟܐ ܡܬܒܝ ܗܘܐ ܐܢ ܗܘܐ ܒܪܝܫܗ ܡܘܬܒܐ، ܝܥܢܝ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ، ܐܢ ܗܘܐ ܚܘܬܗ ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ، ܝܢ ܒܗܦܟܐ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܐܘ ܚܕ ܐܘܢ. ܐܝܢܐ ܣܝܡ̈ܐ، ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ ܟܐ ܡܦܠܚܝ ܠܗܘܢ. ܐܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܦܠܘܚܐ، ܐܠܐ ܐܚܟܝ ܒܢ ܕܘܟܢܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܬܪܓܡ ܩܕ ܚܒܪܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܝܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܗܘ ܐܣܟܝܡܐ ܕܣܓܝܐܢܝܐ ܝܢ ܕܟܪܢܝܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܒܪܐ ܐܝܠܢܐ، ܩܕ ܐܝܠܢܐ ܝܢ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܠܐܟܐ ܚܙܝܡܘܢ، ܚܙܝܡܘܢ، ܝܠܗ ܫܝܐ ܥܡ ܚܠܦܫܡܐ، ܐܘܟܘܢ، ܚܠܦܫܡܐ ܕܣܓܝܐܢܝܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܠܝܬܢ، ܠܐ ܡܨܚ ܝܕܥܚ ܐܝܠܢܘܟܘܢ، ܚܕ ܐܝܠܢܘܟܘܢ ܝܢ ܪܒܐ ܐܝܠܢܘܟܘܢ. ܦܠܐܟܐ ܟܐ ܡܬܢ ܐܢܐ ܕܘܢ ܡܬܘ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܒܪܫ ܟܦ ܠܐܟܐ ܐܢܐ ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܐܢ ܠܐ، ܓܘ ܥܕܢܬܐ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬ ܠܗ ܠܙܝܡܘܬܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܕܦܐܫ ܡܘܬܒܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܢ ܚܕ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܢܫܐ ܓܘ ܦܬܓܡܐ، ܓܘ sentence، ܓܘ جملة، ܐܢܫܐ ܒܝܕܥܐ ܐܢ ܪܒܐ ܐܝܠܢ̈ܐ ܝܢ ܚܕ ܐܝܠܢܐ، ܝܢ ܪܒܐ ܝܢ ܚܕ، ܒܪܡܙܚ ܐܠܗ ܒܝܕ ܚܒܪܐ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܢܝܫܢܩܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܝܬܠܢ ܝܠܗ ܐܕ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܬܠܩܢܐ. ܬܠܩܢܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܣܪܛܐ ܝܢ ܙܪܥܐ ܙܥܘܪܐ، ܓܢܝܐ، مائل، diagonal، ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܬܒܐ ܒܪܫ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܐܝܡܢ ܕܒܥܚ، ܐܝܡܢ ܕܒܥܝܚ ܐܝ ܐܬܘܬܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ. ܝܥܢܝ ܟܐ ܬܠܩܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܟܐ ܦܐܫ ܬܠܩܢܐ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ. ܠܐ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܐܝܟ ܐܢܫܐ، ܡܢܕܪܫ، ܡܕܝܢܬܐ، ܫܢܬܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢܫܐ ܐܝܬܢ ܗܡܫܐ ܚܕ ܐܠܦ. ܚܕ ܒܬ ܐܡܪ ܩܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܠܦ؟ ܣܒܒ ܐܨܠܗ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܟܐ ܕܒܩܚ ܒܐܨܠܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬܢ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܘܪ̈ܦܢܝܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܓܘ ܟܬܒܬܐ ܫܘܚܠܦܐ ܝܢܐ ܟܬܒܬܝܗܝ ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܒܪܬܡܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܠܝܩ̈ܐ ܡܐ ܬܠܝܩ̈ܐ ܐܚܪܢܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܒܥܝܚ ܫܩܠܚ ܠܗ، ܣܒܒ ممكن ܫܚܠܦ ܡܥܢܝܐ ܕܚܒܪܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢܫܐ، ܩܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܐܠܦ، ܐܗܐ ܐܠܦ؟ ܣܒܒ ܩܕܡܬܐ ܒܒܘ̈ܬܢ ܠܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܐܢܫܐ، ܟܐ ܬܢܝ ܗܘܘ ܐܢܫܐ، ܐܢܫܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܠܦ. ܟܐ ܪܬܡܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܪܬܡܚ ܠܗ ܐܠܦ. ܦܩܕ ܠܐ ܫܩܠܚ ܠܗ ܘܩܛܥܚ ܠܗ ܣܠܣܠܬܐ ܡܢ ܐܨܠܐ، ܟܐ ܡܬܚ ܠܗ ܐܚܟܝ ܡܬܚ ܐܗܐ ܙܪܥܐ ܓܢܝܐ ܒܪܫܗ، ܩܕ ܝܕܥܚ ܠܐ ܪܬܡܚ ܠܗ، ܐܢܫܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܡܢܕܪܫ ܝܗܘܐ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܡܢ ܘܕܪܫ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܪܫܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܝܬܐ ܐܕܝܘܡ ܢܘܢ ܟܐ ܬܠܩܚ ܠܗ ܘܪܝܫܬܐ ܟܐ ܬܠܩܚ ܠܗ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܡܕܪ، ܐܘ ܡܪܢ ܫܝܢ ܟܐ ܬܠܩܚ ܠܗ ܡܚܠܝܬܐ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܡܕܪ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܟܐ ܟܬܒܚ ܠܗ ܡܢܕܪܫ، ܡܢܕܪܫ، ܐܚܟܝ ܢܘܢ ܬܠܝܩܬܐ ܝܠܗ ܘܫܝܢ ܬܠܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܡܬܚ ܐܗܐ ܙܪܥܐ ܬܠܩܢܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܡܕܝܢܬܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܝܗܘܐ ܐܨܠ ܕܝܗ، ܐܢ ܟܐ ܬܢܚ ܡܕܝܢܬܐ. ܐܚܟܝ ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ ܟܐ ܡܒܝܢܐ ܡܕܝܢ̈ܬܐ، ܟܐ ܬܢܚ ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܡܕܝܬ̈ܬܐ، ܡܕܝܢ̈ܬܐ. ܠܐܟܐ ܢܘܢ ܟܐ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܒܒ ܠܐ ܫܩܠܚ ܠܗ ܢܘܢ، ܐܝܢܐ ܟܬܒܚ ܠܗ ܐܚܟܝ ܡܬܚ ܐܠܗ ܐܗܐ ܙܪܥܐ ܩܕ ܝܕܥܚ ܠܐ ܪܬܡܚ ܠܗ ܠܐܟܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܡܕܝܢ̈ܬܐ، ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ ܟܐ ܪܬܡܚ ܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܙܘܥܐ ܕܓܢܗ ܙܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܫܢܬܐ، ܫܢܬܐ ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܝܢܐ ܫܢܬܐ، ܫܢܬܐ ܝܗܘܐ ܫܢܬܐ، ܫܢܬܐ ܐܨܠܗ، ܦܐ ܟܐ ܡܬܚ ܠܗ ܢܘܢ ܟܫܒܝܩܘܟ ܐܚܟܝ ܬܘܠܩܐ ܡܬܚ ܐܗܐ ܬܠܩܢܐ ܒܪܫܗ. ܘܒܠܐܟܐ ܓܘ ܣܓܝܐܢܝܐ ܡܘ ܟܐ ܗܘܝܐ؟ ܫܢ̈ܐ، ܠܐ؟ ܫܢܬܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܫܢ̈ܐ. ܐܗܐ ܢܘܢ ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ. ܫܢ̈ܐ، ܫܢܬܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܚܕ ܣܓܝܐܢܝܐ ܬܒܝܪܐ، ܩܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ irregular plural، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܥܕܢܗ ܐܝܡܢ ܕܐܬܚ ܠܫܡܢ̈ܐ ܘܕܐܟܝ ܐܝܬܢ plural ܕܫܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܫܡܢ̈ܐ، ܟܡܐ ܩܘܒܘܚܝ̈ܬܐ ܝܢܐ، ܟܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܦܝܫܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܡܨܚ ܐܘܦ ܐܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ ܠܗ، ܘܒܝܗ ܒܬ ܦܪܩܚ ܠܗ ܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܥܠ ܙܘܥ̈ܐ. ܚܕܟܡܐ ܙܘܥ̈ܐ ܐܝܬܢ ܥܠܝܗܝ ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܝܬܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܕܥܬܐ ܡܣܒܒ ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܡܥܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܪܬܡܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܙܘܥܐ ܕܦܬܚܐ ܘܕܙܠܡܐ ܟܪܝܐ. ܐܢܝ ܬܪܝ ܙܘܥ̈ܐ، ܐܦܢ ܙܠܡܐ، ܦܬܚܐ ܝܠܗ ܗܪ ܡܐܟ ܙܩܦܐ ܐ، ܘܐܘܦ ܙܠܡܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ ܡܐܟ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ ܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܗܪ ܡܢ ܫܡܗ ܝܠܗ، ܦܬܚܐ ܝܠܗ ܚܕ ܙܩܦܐ ܟܪܝܐ ܐܗ. ܘܙܠܡܐ ܟܪܝܐ ܗܪ ܫܡܗ ܥܠܘܠܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ ܐܗ. ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܐܗ ܘܐܗ. ܐܗܐ ܗܠܒܬ ܐܢܝ ܬܪܝ ܙܘܥ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܬܒ̈ܐ ܡܣܒܒ ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ function، ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ ܫܘܠܐ ܒܬ ܥܒܕܝ ܠܗ ܩܬܢ. ܐܗܐ ܒܬ ܝܕܥܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܢܘܢܐ ܕܝܗ. ܒܐܡܪܐ ܟܠ ܐܬܘܬܐ ܡܪ ܙܘܥܐ ܕܐܬܝܐ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܡܪ ܦܬܚܐ. ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܕܐܬܝܐ ܓܘ ܚܒܪܐ ܡܢ ܒܬܪ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܗܝ ܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܦܬܚܐ ܝܢ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ، ܐܗܐ ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ ܕܡܢ ܒܬܪ ܦܬܚܐ ܝܢ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ ܒܬ ܦܝܫܐ ܥܦܝܦܬܐ. ܝܥܢܝ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ، ܬܪܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܬܐ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ، ܐܚܟܝ ܟܐ ܡܬܝ ܦܬܚܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܙܩܦܐ ܦܬܚܐ ܘܡܢ ܓܒܐ ܕܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ، ܠܕܗܝ ܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܩܕ ܝܕܥܚ ܐܗܐ ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܬܪܝ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܥܦܝܦܬܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܒܐ، ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܦܬܚܐ ܓܡܠ ܐܝܬ ܠܗ ܘܒܝܬ ܐܝܬ ܠܗ ܙܩܦܐ. ܠܐ ܐܡܪܚ ܓܒܐ، ܐܡܪܚ ܓܒܐ. ܐܝܟ ܬܢܝܬܐ ܬܪܝ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܘܐܝܢ ܗܪ ܗܕܟ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܐܕܝܐ ܥܒܕܐ ܝܢܐ، ܡܚܫܘܚܐ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܩܡܘ ܠܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܟܬܒܚ ܡܚ ܠܫܢ̈ܐ ܐܘܪܘܦܢܝ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܥܝܚ ܐܬܘܬܐ ܕܝܠܗ ܥܦܝܦܬܐ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܟܬܒܝ ܠܗ ܒܬܪ ܐܘܕܠܐ. ܓܘ ܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܓܪܡܢܝܐ، ܓܘ ܦܪܢܣܝܐ، ܓܘ ܐܝܛܠܢܝܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܟܬܒܝ ܠܗ ܒܬܪ ܐܘܕܠܐ، ܣܒܒ ܬܪܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܝܢܐ، ܐܝܢ ܓܒ ܘܒܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܒ ܘܒܐ. ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܓܝܢܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܗܓܝܢܐ ܕܬܪܝ. ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܫܬܩܬܐ، ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܡܪܐ ܙܩܦܐ، ܓܒܐ. ܠܐ ܐܡܪܚ ܓܒܐ، ܓܒܐ. ܩܬܐ، ܩܬܐ ܝܠܗ ܬܘ، ܬܪܝ ܬܘ ܝܠܗ. ܒܬܐ، ܬܘ ܝܠܗ ܬܪܝ ܬܘ. ܓܪܐ، ܪܫܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܪ̈ܫܐ. ܦܫܩ، ܙܐ ܦܫܩ، ܦܫܩ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܬܒܚ ܦܫܩ، ܐܝܐ ܕܒܐܬܝܐ ܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܐܘ ܒܠܕܝܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܒܒܘ̈ܬܢ ܩܕ ܐܗܐ، ܩܕ ܠܐ ܐܡܪܚ ܦܫܩ، ܐܡܪܚ ܦܫܩ. ܐܝܢܐ ܐܝܢ ܝܠܗ ܦܫܩ، ܬܪܝ ܫܝܢ ܝܠܗ. ܠܒܐ، ܠܒܐ ܙܠܡܐ ܕܐܝܬܢ ܩܕܡ ܡܢܗ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ ܝܠܗ، ܒܝܬ ܬܪܝ ܒܝܬ ܝܠܗ. ܠܒ ܘܒܐ. ܕܒܐ ܗܪ ܗܕܟ، ܕܒ ܘܒܐ. ܕܡܐ ܗܪ ܗܕܟ، ܕܡ ܘܐ. ܓܦܐ ܗܪ ܗܕܟ، ܓܦ ܘܐ. ܛܦܐ ܗܪ ܡܢܕܝ، ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܦܬܚܐ، ܦܬܚܐ. ܘܐܝܢܐ ܐܘܦ ܙܠܡܐ ܟܪܝܐ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܟܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܙܠܡܐ ܠܒܐ، ܠܒܐ، ܓܦܐ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܓܒܐ ܘܩܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܗܐ ܐܬܘܬܐ ܗܘܝܐ ܚܕܐ ܪܝܫ، ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ، ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܦܝܦܬܐ، ܗܝܓܗ ܠܐ ܦܝܫܐ ܡܢ ܪܒܐ ܗܠܒܬ، ܠܐ ܦܝܫܐ ܥܦܝܦܬܐ، ܐܠܐ ܦܬܚܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ ܒܬ ܦܐܫ ܪܬܝܡܐ، ܠܐ ܟܬܝܒܐ. ܪܬܝܡܐ ܐܝܟ ܙܩܦܐ ܩܠܘܠܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܟܐ ܫܪܐ، ܫܪܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܫܪܐ، ܓܪܓ ܠܐܟܐ ܐܡܪܚ ܫܪܐ، ܣܒܒ ܬܪܝ ܪ̈ܫܐ ܝܢܐ، ܦܬܚܐ ܝܠܗ ܩܕܡ ܡܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܡܪܚ ܫܪܐ، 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 ܗܕܟܐ ܚܕ ܟܪܝܬܐ. ܐܢܐ ܩܡܘ ܟܐ ܬܢܝ؟ ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܠܚܘܡܬܐ، ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܝ ܫܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܠܚܘܡܬܐ ܪܒܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܬܝܬܐ، ܐܢܐ ܓܢܝ ܒܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܪܒܐ ܗܡܢܢ ܒܝܕ ܐܗܐ ܩܢܘܢܐ ܘܒܝܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܒܚܫܒܢ ܐܝ ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܕܥܢ، ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܒܪܟܐ، ܩܪܝܪܐ، ܩܪܝܪܐ ܝܠܗ، ܫܪܝܪܐ ܝܠܗ، ܡܪܝܪܐ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܬܢܚ ܠܗ ܕܝ ܫܪܝ، ܩܪܝ، ܩܪܝܪܐ، ܫܪܝܪܐ، ܡܪܝܪܐ. ܒܝܕ ܐܗܐ ܦܪܩܚ ܒܝܢ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܥܠ ܐܬܘ̈ܬܐ ܘܥܠ ܟܠ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܡܘܕܥܢܘܝܬ̈ܐ ܘܫܘܠܢ̈ܐ ܕܐܝܬܢ ܠܐܬܘ̈ܬܐ. ܘܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܬ ܫܪܚ ܒܝܕ ܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܝܢ ܨܚܚܐ ܕܬܪܝ، ܠܐܣܛܘܟܣܐ ܕܡܡܠܠܐ ܒܬ ܚܙܚ ܚܪܬܐ. ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܐܬܝ ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܩܐ ܓܢܗ ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܒܕܝܗ ܒܬ ܗܓܚ ܠܗ ܒܪܒܐ ܦܣܝܩܐܝܬ ܝܪܝܟܐܝܬ ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.